خبر کوٚت گٔے یِم جانہٕ مرگ، یِمو ژھٕنُس بہٕ کٔڑِتھ، یِمن چھِ پَے یہِ گژھِ گرٕ۔ اے، تارو بہٕ سمجھ۔ أزکہِ پٮ۪ٹھ مانہٕ بہٕ مٲلِس کٕہٕنۍ کٲم۔ کٲم اکھ۔ مےٚ پھٕٹے زنٛگ پانس تہٕ آو گوٚو ژٕ مالہِ۔ ژےٚ کیٛازِ یہِ مَل کٔرمٕژ؟ ژےٚ اگر کٲم چھِ وَنان، کٲم چھِ وَنان۔ ژٕ چھُکھ آسان کھوٚتمُت ہیوٚر بیڈَس پٮ۪ٹھ بیٚہنہِ۔ بہٕ مانَے نہٕ أزۍ پٮ۪ٹھ زٕہٕنۍ کٲم۔ کیٛازِ؟ مےٚ لوٚگ کانٛگرِ ہٮ۪تھ دَب نیٚبرٕ کَنٮ۪تھ۔ وۄنۍ پھُٹُے نہٕ کِہیٖنۍ نہ۔ مےٚ گٔے ٹرٛاوزَر تہِ اوٚدُر تہٕ پِک تہِ۔ مےٚ لٲج چٲنۍ ٹوٗپۍ۔ بہٕ موٗدُس تۭرِ۔ مےٚ تھایے ٹوٗپۍ کٔڑِتھ، یہِ تھٲو، یہِ تہِ ٲسٕے پَکنٲومٕژ یِژٕے کالَس۔ تیٚلہِ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ أدٕر گٔے پِک۔ سُہ ژھٕنُس مامہِ کٔڑِتھ، بہٕ نہ کَرے نہٕ تٕہٕنٛز کٲم۔ مےٚ گٔیے زنٛگ الگ۔ ییٚلہِ مےٚ کٲم وَنَکھ تُہٕنٛدِ ناو، بہٕ لایے سارنٕے ییٚتہِ، ماجہِ تہِ ژےٚ تہِ، ژَلے ژٕ۔ وۄنۍ کَر تَتہِ کیٛاہ، یہِ ہا کَڑون ییٚتہِ، یہِ ہا چھِ 2 رٮ۪تَن پٮ۪ٹھ آمُت۔ راتھ ترٛایے مےٚ تٔمِس چِلمہِ منٛز مَژرانٛگَن۔ وۄنۍ کَتہِ ٲسٕم پَے؟ ژےٚ مَزار بٕجو سۭتۍ، ژےٚ کیٛاہ اوس ژٕ پانَس؟ وۄتھ، وۄتھ تہٕ بیٚیہِ اوس یہِ شیٖن تُلُن یَتھ نیٚبرٕ کَنہِ۔ بَرابَر وۄتھ۔ ژٕ تُلے، مےٚ چھِ وۄتھ، وۄتھ، زَنٛگ، وۄتھ۔ مےٚ چھِ زَنٛگہِ، جلدی، لوٚگمُت۔ جلدی وٲتۍ زِ۔ بہٕ وَنان مانَے نہٕ کٲم۔ جلدی۔ ژٕ ژَلہٕ۔ اگر نہٕ مول آسہِ، بہٕ کَتہِ مانَس کٲم؟ زیادَے کَران یہِ۔ تَوَے بہٕ، یہِ کٔر مےٚ یو کَتھ سۭتۍ، ژےٚ چھِ زیٚنۍ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ زَنگ تہِ الہٕ بابا، کَرُس مامَس آلو، دوٚپُس، یہِ وَلہٕ مَدَد دِنہِ بہٕ۔ مگر کٲم اَکھ کَرو کیٛاہ؟ أسۍ دِمو چوب شیٖنَس، اَتہِ نیر نیر کَڑ، بیٚیہِ کَرو تہٕ تَپٲرۍ بَنٛد۔ اوہ، یِمَن چھِ یہِ زیادٕ، مگر یِمَن وَنیو مےٚ صُبحٲے، ژوٚٹ أنۍ تو، کٲنٛسے أنۍ نہٕ، بہٕ توٚرُس وۄنۍ بیٚیِس کُٹھِس منٛز، مےٚ لوٚگ یوٚتھُے اَنان چایہِ کَپ، وۄنۍ ووت بَڑٕ ٹایم تہِ۔ اے کیٛاہ آو وۄنۍ یوٚتتھَس؟ ژٕ کیٛاہ کران مامَس؟ بہٕ حظ چھُس آرام کران، بہٕ کیٛاہ کرٕ نیٚبٕرۍ کِنۍ، کیٛاہ کرٕ، اَتھ کیٛاہ کرٕ؟ چاے تامَتھ دیٖزِ ہا برابر، سۄ پیٚیَم صُبحٲے پانَے کَرٕنۍ۔ نہ ماما، وَلہ بۄن۔ تَتہِ کیٛاہ چھُ کَرُن؟ وَلہ ژٕ بہٕ ہاوٕے۔ نہ، وَن ییٚتہِ کیٛاہ چھُ کَرُن؟ أسۍ ہا واتناوو مول۔ سُہ چھا واتناوُن؟ تیٚلہِ چھِ بہٕ برونٛہہ برونٛہہ وَلہ، پَکان۔ وَلہ، وَلہ۔ مامہٕ، یہِ گوٚو لوٚگُت۔ ہے، یَتھ چھُ پیٚوان لاگُن، اَتہِ وُچھ شیٖن کوٗتاہ چھُ، اَتہِ کیٛاہ کَرو وۄنۍ شیٖن ییٚمہِ؟ تیٚلہِ کَرو کٲم اَکھ ہو، مول واتناوو شیٖن تھٲیِو، أسۍ تُلو شیٖن سُہ تہِ تُلناوو۔ پَتہٕ کٔرِتھ پَتہٕ وَلہٕ لاگَے۔ بہٕ لاگَے یہِ۔ وَلہٕ، وَلہٕ۔ کوٚت گوٚو یہِ؟ مامہٕ اوٚنُے مےٚ۔ کیٛاہ ووٚن تَتھ؟ خانٛدر کٔرِتھ۔ کیٛاہ ووٚن؟ دوٚپمَس، أسۍ واتناوو مول۔ تٔمِس کوٗتاہ زِد چھُ چون۔ نیر اَن بیل تہٕ بیٚیہِ أنۍ زِ بیٚیہِ لِوَن اَنہِ تَتہِ۔ بَس، سُہ چھُ اَتھ بیل۔ بیٛاکھ اَنَکھ نا؟ اَسہِ اوس بوٗٹھ یہِ۔ نیر، نیر۔ بیل اوس نہٕ اَتہِ کِہیٖنۍ، مامَن اوٚن کیٛاہ تام ہتھیار پانَس۔ رَٹ، رَٹ ژٕ یہِ، بہٕ اَنہٕ بیل پانَے، مےٚ چھِ پَے سُہ۔ تُلو مام تہٕ بہٕ۔ تُلِو، تُلِو تُہۍ۔ مامہٕ، ییٚتہِ تُل ژٕ، بہٕ اَتہِ، اَتہِ چھِ کَمٕے، ییٚتہِ چھِ گُتُل۔ ژٕ تھکَکھ نا ییٚتہِ۔ کھول تیٚلہِ گیٹ۔ وۄنۍ دِ مےٚ کھوٗل۔ ژٕ کیٛازِ لاو؟ أمۍ نیر ژٕ۔ ہے، ژٕ۔ ژٕ کیٛازِ چھُکھ کھوٗل؟ مالیو۔ مالیو، ماما کوٚڑُے مےٚ۔ کٲلۍ کوٚر یہِ گیٹٕے بنٛد۔ بہٕ کَپٲرۍ گژھٕ وۄنۍ ییٚتہِ؟ مےٚ چھُنہٕ تران سَمجھی، مےٚ باسیو یہِ ژَلہِ شاید۔ آ، وۄنۍ آس بہٕ ٲٹھو دیوارو پٮ۪ٹھۍ کھسان۔ پیٲرِو تُہۍ۔ مالیو۔ کیٛاہ حظ؟ ماما کوٚڑُے مےٚ اَنٛد ہٮ۪تھ آز گَرِ۔ کَپٲرۍ؟ گیٹ کِنۍ، گیٹ تھوٚوُم چِٹھۍ کِنۍ بہٕ تہِ۔ اَہَن حظ۔ واہ۔ پَکھ، پَکھ، أسۍ حظ یِوان اَندَر تیٚلہِ، وَلہٕ۔ وَلہٕ، وَلہٕ، وَلہٕ۔ آ، سُہ چھُ مالِک کھوٹ۔ اَدٕ کیٛاہ، پَکھ پَکھ چلو۔ دروازٕ وروازٕ بنٛد۔ خبر کوٚت گٔے یِم جانہٕ مرگ، یِمو ژھٕنُس بہٕ کٔڑِتھ، یِمَن چھِ پَے یہِ گژھِ گَرٕ۔ اے، تارو بہٕ سَمٕجھ۔ اَے، مالیو، مالیو، مالیو۔ بارے ژٕ ترٛیش بہٕ گَرٕ۔ تِکیٛازِ مےٚ لٔج چٲنۍ ٹوٗپۍ وۄنۍ۔ آسان، یہِ۔ یا گدا، تِم آیہِ زٕ تَتھ منٛز، مگر بٮ۪مار آسہِ، اوترٕ پیٖک تہِ، مےٚ لٔج وۄنۍ چٲنۍ ٹوٗپۍ۔ یا، اَصٕل پاگل۔ ٹرٛاوزر گوٚو اوٚدُر، کوٹ پھُٹ۔ یہِ آسہِ آسان، ہے، گۄڈٕنٮ۪تھ آسان۔ خبر کوٚت گٔے جانہٕ مرگ۔ ژَلے ژٕ۔